Keimo ama unawh a châ no? Na, keimo ama unawh a châ no? Lelaipi liata he, ama vaw tlôna vaw ta pazo ta, kha hawh chawh pho ma lei sa aw a tlô va châ ta, kha hawh chawh pho hi ma lei sa aw va châ ta, a châ lei vaw ta châ kha, ama pathli thei na re châ sala. Atanoh liata, Lelaipi mei MTP, Lelaipi liata aw no, Lelaipi khi no khi po zo cho se, MTP no zo cho se. Hei la ta, eima pi eima pa na kha, ama râh phu lei lei va ta, ama râh ama pahnie lei lei va ta. Atanoh liata ta, ama unawh no zo tai ta, hre na pi ta. Cha cha ama unawh zo tai ta, hre na a pi ei ta, cha lei ko lei cha ta, ama chô kha a châ va, ama mei pho a châ va, ama khi ama râh a châ va. Kha pi kha, vaw mo pa ta. Lei ha, ke vaw mo pa ta, za he la lei ta, Lelaipi liata chinga chi sa e a ke vaw ta Lelaipi khi no khi po, chai kha cha, chai kha cha, nama palôh paphu ta pahnie na ta. Chai kha cha ano chi ei cha ta. Nama palôh tli nga sa ta. Atanoh chem hem he ko liata, MTC MDF a rai kang po ta, a lei pi no va a vaw to kha. Pachâ phu lun ta na. Lelaipi no po no ma cha mu chi ve ei tlô. MTP no ma cha mu chi ve ei tlô. Pachâ tu ta va. Cha cha pachâ chi tu ta va. Na mei kha ta ma nama pachâ? Okay, atanoh liata, Lelaipi khi mei, Lelaipi chawh pho a châ va. Nama khi liata, pôhpalôhpa aw ta za sa na, nama pa ho, nama to va ta, atanoh liata nama video ta vaw hmô na ta. Vaw ri va ta ta. A khi mei ta, cha cha bo khei va nama ta. A ri khei ta cha lei ta. Rai she ra va. Nô chawng bo va kha ama mo lei na ba chi ya. Kha hawh a za ni lei piu ma cha ma. Atanoh liata nama nge cha chi ve ma? Nama palôh paphu ve ma? Pachâ tu ta va. Khi a chô liata nama palôh a paphu lei ra ta khai. Atanoh liata, hi a vaw ri ti hi ta, a khi mei liata, a khi ta ta na pachâ lei ra khai khai, nama khi liata, Lelaipi khi liata. Mara râh liata, khi pi ta ma hmô ra vaw ta, ama mei ta ke chai va. Ama thei tu a châ va, mia pa du tu va. Atanoh liata, Mara râh liata, ama râh vaw phu ma la va zo lo, krong ta ta vaw aw lai ra va. Lei lai ra cha ta. January thla noh 24, 2024 liata, MDF ano ta. MDF an ta AA ta mia ko fin ho ei ta, Lelaipi liata lo si tla tai ta mia ko ei ta. CNA pakhat thi, Lelaipi po hmô hmô. Lelaipi po hre na lei. Mo ta a ko va chi lei ta. Hre na a châ chi lei ta, za do cha ri lei ta, ri mia pi kha a hawh e. MTP no cha pahnie ma pi a ta va, a ri tu no kha a hawh e. Mara ta Mara thi nga lei na ama tao na liata, zala liata se pa so ro va ta. Zala a che va pi ta va bi a ri no kha a hawh phu po va. Atanoh liata za he liata pôhpalôhpa to ei sa ta. A za ni lei piu ta a piu no kha khatai mei chi? Pachâ ta va. Khatai mei chi? Chinga chi no, MTP no, a khi nô chawng bo va nama mo ma. Mara phu lei vi lei zo. Phei hi, ama to hla ta pachâ thei tyh vaw, phei he. Yes, ama ta hla la ta pachâ thei tyh vaw. Atanoh Mara zawpi ta ama ngiamia chi, ama palôh papha, mei thli chei ta awpa ta, Mara pho ta, Mara pho liko liata ma ta, ri mia pi khei ma le li va, mau to ta, a kena vaw chi ta, January thla noh 24, 2024 liata. A kena va mau di ta ta, mau di ta mia vaw to ei ta, mia vaw fin ho ei ta, mia vaw ko ei ta. Lelaipi po ama rai ka, CDF rai ka, a lu le ma ma ta. CNA pakha thi ta, Lelaipi po mia pakha phai ta. Atanoh liata, CDF Mara ta zo tai ta, atanoh ma le sa chau le hi zo. CDF Mara ta, a phi ni ma sa dai chau le hi zo. Mara pa ni le pi le hi zo. Atanoh liata, kho i ta, a ri ko le re ta ma ta, le ta ma ta, a ri le le ta ma ta. Cha mia pi pasai vi kho. Kha hawh pathipa le an hi no chawh pho ma cha pachâ te ve. Pachâ te ve. Cha nama thli cha khong ma? Atanoh ama hi ha na vaw ta ama palôh papha na va hi. Chai zo ta a do pa ta ma ama cha pakai vaw. Mara pho, Mara râh le ta, Mara pho a patu thei tyh vaw ta. Mara pho lu a pali thei tyh. Kha ho phoi si ma cha. Pachâ teh. Za he, nama hei tu va mei ta, a palôh kai kai, a palôh kai. Ama, nama ra le ta, nama thi le ta, cha ton hi pa i, cha thi pa i, cha he pa i. Ri tai ta, za la a chei o pa ta. Phi sai no ta video America, a YouTube le ka mei te ba. Mara râh ta ve, ve râh chu tai te le ma ta. A hrei, a thi ko to ma ta video hi. Chai pli, chai pongo tai ta, a za au khu re va ta video phei hi. A YouTube le ka. Evidence me la le cha vi te va, cha le te. Atanoh te phei hi. Pachâ chi tu bo. Pachâ chi tu bo. Kha ho ra khi ma na man hi. Kha ho pachâ na man hi. Cha le te, veng ku a vaw shi i ta. A za ni le piu. Le sa na va le piu cha. Kha ho e. Ama identity ka ma ama mau li ra va. Ama identity ma mau li ra va. Pachâ teh. Mara zawpi kho to ta ma ta. Le mei tai ta ta, cha ma cha di chakai va Lelaipi nama cha le zo. A bau cha va Lelaipi nama cha le zo. Chi pi ne cho te ta, a bau cha va Lelaipi nama cha le zo. Cha nama cha chu le ta, zai o a tle va nga a chi va, MTP cha zo te ve. Lelaipi sai cha ve, khi ra mai ko. Atanoh kha ho phoi si ta ma, mia patu ye. Kha ho a phoi si no ta ma, ama lu mia le ye. Ki cha mau ba ni hi. Ama u no va, khai mi cho, mai pa ta, ama rai ke va a lu le ta, ama khai va hei hi ta cha cha pai ta. CNA no ta, CDF ama on ta, phai le ta, khi cho bo. A le khi a la than ta, thei ta chi ta ta, cha bo cha pai ka ta ne, ama thla ta ni le, a ni chau le zo. Cha cha pai va. Cha dum hei ta, ama tao sa va. Palôh papha a chi a mei khi ma ta. Ta ne le ta, January khe ne ki ne pule ne salai chi ma khau ma. Ato nge chi ne ne la cha ta ne. A le sa ne la cha le hi zo. Na mei chi kha pan hei shi le ta, a thi chi kha, a Mara phu lei lei ta, phi phai ei cha ta, ta nama phi phai na va cha, atanoh za he lei ta, chem he lei cha, lei cha nama piu chu. Mia pahao phai vaw ta. Mei phian ta ra cha ta mia pahao phai vaw ei chu khua na ta. Chin chong fo kha nama ri li na va la da. A ta ki mhong da. Nge phian ta pahao pu tu ei ta CDF ta a le. Bi ri tla vi. Le piu tla vi. Ki mei na lai che pi ta pu cha na cha. Pachâ teh. Lelaipi MTP no, palôh phei no, bau cha no. Khi no khi pa bau cha o atla va, mei pa o atla va, Lelaipi nama cha lei zo. Kha khi ma nama khai ve. Pachâ chi teh, pachâ chi teh, si ve pachâ teh ve. Nama ra khi ka ta pa khi la pachâ teh ve. CDF Mara ta, Mara no ta. Pahao pu am to ta, rai ka ta, le pi no ru von ta, rai ka ta phi khi na ta la pi o. A mei te ta lam phi o. MTP ta, pahao pu to ke MTP ta phi khi o. Atanoh MTC, MDF na Lelaipi na pahao pu to e. MTP na mei office ma. Atanoh, Chaikhua MDF no ta. Le mei mia u ra he kha, pa mia u ra khem pi, ti mei ma u ne ta ta. Atanoh MDF ta chu hi za. Nge phe le pahao pu ti ta, CDF Mara ta phi khi ma, no phi khi vi. Pachâ teh ve. Zala, motor a ke ei ta. Ama se na mia le ei ta. Zala do cha ria ta so lian ta pha pa ngo le ta. A ri nom ko lo khom. Cha nai cha de, a hao e, a hao e. MTP cha pan he ma pi a te ba ko a hao phe sia. Nama ko lo ne ma no na ta cha pi vi khao. Ki mei CDF am ko lo ne khao na, am rai ka no, am mia pahao phai na, a rim ko lo ne khao. No na mia pi vi khao. Motor te pi pi i khazim nama tao. A mei to ta mi thi i khazim am pa thi. Cha ta nama pi, ama a pi ba cha hi. Ama ka tai te a thlu khai ei ta. Ama chi ama phe tai te pa za khai ei ta. Ri mia pi khao. Ama khe ka lau te mia pi khao. Video ma thlen hi chau na hi. Ama cha po cha na tai te pa hlu khai ei ta. Ama khe ka lau be le ta ri mia pi khao. Cha ri mia pi no cha a hao phe sia. Kha tai khi e. Kha ho mei phe e. Na vo li teh. Ta sa na vo li chi teh. A hao mei phe e. CNA liata aw pa mei u naw ta hmâhta ma. Kha. Hi thei naw ta motor tai, motor ta phi ei ta, ama khi tai ta ama pa khi na. Keimei cha thi chi ma, motorcycle ma pakhysa khao. Nama mau ma? Nama mau ma? SAC a o li mei ta, a o li rairu ta. Motorcycle ta ria phi khi ta. Ti mei Mara mei na. Zawpi ta za phi khi ta, e bo ta za phi khi lei ta. Mara râh za ngia motor phi Lelaipi motor a za ngia thei vei, a za ngia thei vei. Motorcycle ta na ri no kua le kha zaw ka. History pachâ teh va. A thi chi vei, mia pahao phai meiphia ta ra cha ta. Mia pahao phai chi vei. Motorcycle a pakhysa ta Lelaipi ama ngia. Nama pachâ thei ma? A do na thei leita, chin ta pha na ta. Pahlu khai ta. Thi kho to ta, sa ni aw pa ta. A za la a pasu aw pa ta. Mia pachi tu naw kha tai mei. Kha haw chi phei. Atanoh za he liata le che nama ပြု. Za he le cha, za he Lelaipi pu lo pu le cha le che nama ပြု. Cha fo hlupi ta nama sia. A mei cha, a lai che ma pi haw ta. အာဇာနည်လေး ပြု ei ta. အာဇာနည်လေး ပြု kha haw le ပြု ro ma cha ta. Sila ma pan he. Kha haw ma salam, ama thi ta ma pan he, pan he li naw. Kha haw cha fo ma o, respect ပြု ta u pu chi thina ပြု ta. A pan hei li naw. Mia thi khu su khu to hmâhta. Rin no na mia pie vei khaw. A pan ha khu ta mia pie vei khaw. A khe ka lau ta mia pie vei khaw. A khe ka lau da de uniform mia pie vei khaw. Uniform ta dam pahlu ka khai khaw. Mara mei, Mara mei liata. January thla noh 24, 2024. Mau do pong to ta mia zi hnu khaw. Chal sa cha ta. Namei taw nge the. MDF taw nge the. A ka li aw pa ta. Cha mia pie tu namei nge the. Nama pi tha, nama pi tha ro ta, suam ta se lim vâta, atanoh mia zi hni khaw. Keimei cha ku no aw vei, aw vei cha mia pie ta, thei nga ta ma o leita, keimei dei, dei thla zo cha khaw. Ama dei thla thei vâta, hi leita, nawe leita, a va, mai pa zo ta, rai ka, rai ka cha. Pum ha ta ta, a mam hu la ku ro va. A rei bie pa rei na, a cha, a cha, mia ta pa ku na, mia ta pa khaw. Keimei cha, mi o hlai ku na ra ta ready. Mara ta Mara ku ra ta naw. A ta va CDF Mara lâ ma cha. Ama ta rairu ta. A ri tau haw ta. A ri tau haw ta. Naw hi naw cha pha vei, pha vei, pha vei, pha vei ama tah na liata na. Kaw ka i ka fo a phu an taw ta. CDF Mara mei an ta. Naw pu a cha mai ko ta. Pha vei, keimei ta pha vei ama tah na. Lu khazia ma li ta? Ku khazia ma thi? Pha pa khazia ma hmô pi? Thau ei liata pa khazia ma thau thi? Cha cha nama mau ma? Nama to khu ta, nama to khu ta cha le khu thai ra cha ti. Le sa teh va. Mara zawpi ta pa lau pa fu sa a cha cha mo he cha. Cha bong ha pa li na va. Khi liata mi sa thlei thi na ro cha ti le cha. Cha vâ cha ta. Atanoh liata, ama history mei a cha vâ ama tlau kha, ama mau li ra zi chi. အာဇာနည်လေး ပြု nama tah le cha nama ပြု. A vo pa ze tlau ei si ta. Pachâ teh. A se pa za la a che va pi a ta va, ta va ei cho khu. Khei ta mei nama ka Lelaipi mei. Meiphia ta ra cha ta Lelaipi liata ria ma ho na mei thi thi nai ta. Su su ei cha ta nama châ ngala nai ka cha. Mei thi che ta, tei ta to ei cha ta, khei to ei cha ta. Nama châ ngala nai ka, nama mau thei ma? Za la a che va pi ama ta va bi ama ria video fai kha. Nama mau ma? Cha zo du cha nama mau ta ma atanoh liata. Za he le pa pu na ma chin ta le cha nama, a le cha nama pa ပြု sa. MTC MDF pheisaih naw. Na vo mai, vo ngia thei ma vo. U thi ve la naw vo mo ngia thei ma vo. Nama pakha ta cha, le po na mia u ra khen pia, le rau liata aw khen pia. Laihnô rau liata aw khen pia. Zawpi rau liata aw khen pia. Te i ta atanoh liata Mara fo nama pheisaih. Rai ka rau liata fei kha ra nama pachi. Nge phe ta papalau pu to ra ta, atanoh ta CDF Mara ta phi ki te ra di, MDF la phi ki. Atanoh Lelaipi mei zaw, papalau pu to ta a lau chi va, a lau ra va. Atanoh liata sai he la liata thi sa thai naw, a hau naw a o i. Namei ta nama o ka, a lau a chi, o ta le, phu chi. Atanoh tai ta, ama thi nama dum he, nama mau ma? Pachâ teh. A thi chi vâ hmâhta ma. Motorcycle pakhysa ta Lelaipi ama za ngia. Cha tlu cha ta. Pa lau pa fu a chi le hi zaw. Ama thi khu to ta hmâhta. Ama thi khu to ta hmâhta. Su pa su ta va mia ti. Pachâ teh va. Pachâ teh va. Nama pachâ thei ma? Cha vâta.